Kàngpè dòng taq shóngshø̀ng we pèmè nvmsvng rì svng pà mvrá dèyaq gø cúnshì we gvray svng mòngkà Galati lèga shø̀mtut 19 ciq kèní rø̀ì nø mvshǿl tiqlvng cv̄nshìlv́m waì. Inì dvrá lòng nø pà dvpvt zí yà ngà ma. Dvrá lòng nø vdv́nshaq pè Abraham ang dvyø̀ pè wepè tuq daq yv́ng høq vléò we mvrà rì svng dvtúlv́m dvpvt zí daqì we í nø muqlàng dvzv́r rìí gvcà tiq gǿ wur kèní shvlē yà ngà we íe. Wedø ínìgø gvrayí Abraham svng nø gvcà màlv́ngshaq pùng tuq kà dv́n zí yà ngà. Wedø ínì nø dvrá lòng nø gvray dv́nkà rì nvng vtùe ma, bvttut màtù. Kadø íe wani dvráí vsvng kaq gø̀nshaq zí lú nò kèní nø døngman lòng nø jø̀ngjǿng dvrá taqkèní bung rà we íe. Iwe akvt nø Yesu Kristu taqkèní lú nò we dv́nkà nø kv́m vsvng rìí kv́mnøt kèní lúnlv́m rvt vl dv́ngte shvngbe svng nø mvrà lv̀ngpv̄ng vróngshaq íe wa shànshér lèga taq dvsha ngòe. Rø bǿshà we shànshér lèga ciq kèní nv̀mlat shø̀nlv́m nø gvray gvsà ngí dvrá zí yà ngì lòng lvjø̄m tiqkà shø̀nlv́m íe. Gvrayí mònggàng svng kaq dvrá pàwá zí ràe. Dvrá zi we jú nø pà lúnlv́m rvtnø íe wa lòng shø̀nlv́m íe. Gvrayí dvrá zí daqì we nø Yesu Kristu mvtuq daq dv́ngte taq vsvng rì vléshì we mvrà rì svng dǿmsháshì dvzv́rlv́m rvtnø íe. Lvjø̄m nø mvrà vl vsvng rì kaq chutchv́ng pè nø vsvng mvrà shvwvt dvgu taq shìlv́m gvrayí gvcat yà ngà we í rvtnø chv́ng rún vsvng rì nø ngà nø mvrà vl vsvng tiq gǿ ngàe wa lòng màsháshì mvdaq we íe. Wervt dvráí mvrà nø pà íe. Pà rvt vsvng nø shí ràe wa lòng vsvng shvngbeí cíng rà lò høq shvngøt dvtúlv́m rvt dvrá nø gvrayí svng kaq zí daqì we íe. Vsvngí mvrà wa we nø pà íe wa lòng màsháshaq mvrà dvpǿ waqlv́m pè dvzv́r rā màshvla. Vsvng nø ngà mvrà v̄le wa màsháshìshaq gvrayí vsvng kaq chv́ng màshvla. Wervt Yesu mvtuq taq vzv̀ng dvrá angni angbàn wa lòng gvrayí màpoq mvdaq we nø wervt í yà ngì. Gvrayí dvrá zí daqì we ang vjú nø vsvng shvngbe nø mvrà vl vsvng wa íshae. Shí rà we dvkà dáì we wa íshae wa lòng svng sháshì nø vtv́ngshaq nøt mvgø̀r we vlòng yv́ng kèní mvrà dvkà rvtnø shí vdu bǿì pè chv́ngkang pè Yesu svng vtolv́m rvtnø íe. Yalòng svng nø dvráí angbàng zìku shvngøt nø dvtú lòng íe. Vl dv́ngte svng nø mvrà lv̀ngpv̄ng vróngshaq íe wa we nø vsvng shvngbe nø mvrà vl vsvng wa íe wa dǿmsháshì dvzv́rlv́m í lòng svng wa we íe. Wedø sháshì long kvt wa mvrà kèní svng nø lutshìlv́m gvray wà daq lòng svng vsvngí cíng sháshìlv́m rvt í longe. Kv́mnøt tvrà mvtuq daq dv́ngte nøngmaq svng nø mvrà lv̀ngpv̄ng vróngshaq í yv̀ngshà wae. Lvjø̄m nø Yesu Kristuí mvrà kèní chutchv́ng daq lòng mvtuq daq dv́ngte taq vsvng nø shì lòng mvrà kèní lutshìlv́m tvrà màvl dvrá svng vlé we mvrà rvtnø vsvng nø mvtánkà vri we wa í yv̀ngshà lutshìlv́m tvrà bvttut màvl wa we lvjø̄m íe. Akvt ínìgø vsvng nø gvrayí gvcatshaq í we chutchv́ng tvrà mèsháò kvt nø vsvng we gǿ nø mvrà dòng taq dènø høqshaq vróngshaq tiq gǿ í long we íe. 24 ciq gvrølv́m íe. Wedø í rvtnø kv́mnøt a lì yv́ng kèní nøngmaq svng døngman we dvdutlv́m dvpvt Kristu yv́ng svng nøngmaq dvtuqlv́m shvngøt dvtúshú koqlu nø dvrá lòng í yà ngì. Vyv́ng dvrá nø vsvng shvngbe Kristu yv́ng svng dvtuqlv́m koqlu íe wae. Koqlu wakà lvjø̄m nø cv̀mré tiq gǿ mvtē dv́ngte koqluí cv̀mré svng vsóng ràe. Lvshá lú ngò dø shvngøt shvjang ràe. Welòng dø dvráí nø mvrà dvpǿ waqalv́m pè Kristu svng lvshá lú ngò dø lvyv̀ng lú ngò dø bàngzì dvta nò nø shvngøt we íe. Nǿng vrv̀m shànshér tø̀ngnø svng di nø nìnà shvt nø shvtnúngpà wa nø mvrà shvmalv́m wá ràe. Mvrà dvpǿ nø shì lòngí waq ràe wa mvrà dvkà lòng dang wa shø nò weí shvtnúngpàlv́m nìnà gø béá mì, wv̄nlv́m gv̀msùng gø màlá mì béá mì, lv̀ngdø̀m nø nøngmaq dèwa nø kadø gø shvlut mvngutshàì wa nøt jaq vtv̄ng dvdvm lú ngò kvt vsvng nø mvrà dvpǿ waqa bǿì pè Yesu yv́ng svng tuq lvwà dø wàlv́m dvráí wedø vsvng kaq shøl we svng wae. Gvray nvng svng dvhø̀ taq mvrà dvkà bv̀nchvt yalòng màvl yv̀ng nìnø gvrayí vsvng kaq dvrá shø̀ngshang zí gø mvrà Yesu Kristu tiqkvt shìlv́m lòng gø màvl ni we íe. 25 ciq gvrølv́m íe. Iwe akvt kv́mnøt tvrà tuq daq yv́ng kèní nøngmaq nø akvt kèní kukaq koqlu lv̀ngpv̄ng màvlv́mshà. Kadø íe wani Yesu Kristu svng kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní namaq shvngbe nø gvray angcèrì èínønge. Shànshér lèga rø bǿshà yv́ng taq kèní Yesu Kristu svng kv́m we kv́m vsvng rì kaq gvrayí kadø cun bǿì we tvrà ní kà shø̀ nòe. Nv̀mlat tiqkà nø kv́mnøt tvrà tuq deq yv́ng kèní namaq nø koqlu lv̀ngpv̄ng mèvlǿmshà wae. Dvrá angni angbàn wa we nø Yesu rvgāng taq shì yv́ngø dvtø̄m yà ngà. Dvráí dvta nò pè tuq daqì kvt nø dvrá nø mvràá mì. Kàshvbóng nø kalv̀m tiqchv̀ng angmèí bø̄ mò nø angcè gúlv́m rvtø̀ gø rá nø angcè go dàm svng líshit mèpvng nø angkup lòng nø mvràm padø íe. Yesu Kristu svng kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní namaq shvngbe nø gvray angcè rì ínønge wae. Mvrà vl vsvng tiq gǿ Yesu Kristu svng kv́m yv́ng kèní gvrayí mvrà gura we lún nø gvray angcè tiq gǿ dvdut we lún bǿshà lòng nø té vtvng we íá mì. Yalòng nø gvrayí vsvng kaq dvrá zí daqì lòng ang vjú angkè yv́ngshìá mì we íe. Níkà tø̀ namaq shvngbe nø Kristu vdòng taq tiqpv̀n tiqgóng wa èínønge èíǿmshà wae. Yalòng nø vsvngí mvrà mvwò lvpat taq vsvng nø gvray nvng tiqdø vcv̀n yà ngì padø lvpat angshv́r tiqlòng vdòng svng dvgòng bǿì we kaq wae. Èyà ngò Kristu svng kv́m vsvng í dv́ngte nø svngpv̀n wa we rvwìnglv́m màvl svma lvngà wàlv́m gø màvl vshuq pèjøng wa we gø màvl wa kvt nø vsvng werì svng nø gvray ang shø̀ngmang tiqlòng taq vbóng vrá we Kristu vdá we vsvng rì íá mì we svng wae. Vsvng yarì svng nø Abraham angcèrì wa we ang svng dv́nashaq muqlàng kòrnip dø luq longe vl yà ngà we kà wekvt vhvmá mì we íe. Dèyaq cv̄nshàì we mòngkà gø yayv́ng vlang nø nv̀mni yaq rá dvtut gvray mòngkà tálv́m dvgǿshàí shvngbe mvdv̀m gvray mòngkà ìshøt laqbø̀m laq vnv́ng daq